Markachirinaka katuqt'asina wakichäwimpi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtaniri munata marka, markachirinaka. Aka alwanxa mä wali uñt'ata kullakaw jikxatasi aka wakichäwinxa, kunatix aka Fundación Cultural del Banco Central de Bolivia tuqitwa, masürutwa aka pusir kuti Feria Cultural del Libro, panka qhatuchäwimpi Altupata markana qallantawayapxaraki, uka tuqitwa jawillt'awayapxarakïta, viernes urukamaniw aka qhatuchäwix sarawaskaraki. Ukhamax jank'akipuniya arunt'asiñäni, jiwasamp jikxatasiwa kullaka Elvira Espejo Ayca, jupaxa directora aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore, MUSEF tuqinawa irptaskaraki. Uka tuqit aruskipt'añäni ukhamax jank'akipuni. Kullaka Elvira, kamisaki, kunjamaki? Aka alwan arunt'asiñäniya uñtanirinakampi. Ukhamaw jilatanaka, kullakanaka, arunt'asiwapxañäni aka tuqit jumanakampi, taqinirus kistinakas ist'askapxista, aka Bolivia entero pachat sañäni, ¿no? Ukhamarakiw jilatanaka, kullakanaka, nanakax wali kusisitäpxta aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore uka tuqita, kunjamsa aka Feria de Libros, jay ukana sarantaski, kuns uñacht'ayaski, wali kusiskañaw jilata, walipuniw niyas uka panka qillqatanakax utjarakix aka Altupatanxa, ukat wali kusisiñaw jay uka yatiqañax. Jallallakïpxaray kullaka Elvira, walikpun purt'antax sasina juparusa aka Bolivia TV tuqir katuqt'arakiñäni. Jichhakuch aruskipt'añäni, kullaka Elvira, aka qhatuchäwixa kunamtampisa sarantaski, kunamtampisa jichhakamaxa wakt'ayawayapxta? Altupata markanxaya jichhamaraxa qhatuchäwixa apasirakchixa. Nanakaxa aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore, jay uka tuqinxa wakt'ayapxtwa, aka taqpacha wawanakataki sañäni, uñjañapataki dibujos animados, así uka nanaka proyectaskapxta, uñjañapataki kunjamsa aka laq'a achachila, laq'a abuelita, ukanakanxa amuyunxa aka phusañanakat sañäni, thuqt'añanakat sañäni, ukham mimula satawa ukanakaxa, ukat uñacht'ayaskani. Ukat utjarakiwa aka pronósticos, castellano arunsxapxtan, jay ukham kunürus satañaxa, kunürus aka sañäni yapunakan irnaqañanakax wakisi. Jay ukanakataw lurataraki uka videos animados, jay uka uñacht'ayaskapxta, ukat utjarakiwa jisk'a lalanakataki sañäni, taqpach jisk'itanakataki, aka dibujañapataki, Coloreando la vida es una nueva línea. Maymaraw trabajapxayäta, aka waynanakanti kistinakas, uk pint'añatxapxi, jawirt'añatxapxi sañäni, taqi saminakampi. Ukat wawanakataki nanakax uk mä panqham lurt'xapxta, lurañapataki, yatiñapataki. Jichha tiemponakax wawanakax janixa yatxchitix, ¿no? Uka nayra tiemponaka kunjamansa, mä wisk'achanakas sañäni, kundurinaka, sawutanakan jay walja uñjchix, o sañäni uka jik'illanaka lurat, ¿no ve? Entonces, ukatjamakiw nanakax waruqapxta, uka waruqatat jichhax panqha utjix mä libro sañäni, ukat uka libron uskutaxiw taqi. Laq'a achachil, laq'a abuelita uka tiempon kunjamansa, jichha tiempox kunjamaxisa, jay ukanak amuykipañataki, amuyt'asiñataki, kunjapunisa Bolivia enteron jiwasax layapuniw utjistux, Tiwanakux mayst'ata, Muxukuyax mayst'ata, jay ukham. Entonces, ukanaka uñacht'ayaskapxta, uka wawanakax walpin ukanan nisxawiski, saminakampix walpin anatt'asipxix suma, ukat uka walirakiyapxi yatiñapataki, ¿no? Ukat utjarakiwa mä estante, libronak panqanak, kunakas, libronak panqanaks aka Museo Nacional de Etnografía y Folclore uka tuqin nanakax lurt'apxta sañäni, investigación tuqinxa, ¿no? Sawutanakata, ukhamaraki jik'illanakata, phuyunakata, ukhamaraki k'ullunakata, ¿no? Uka k'ullu lawanakata luratanaka utjarakix maderas, cesterías, jay ukham. Ukat utjarakixa isi tuqita. Nayra isinakax kunjamansa, jichha isinakax kunjamas, jiwasanakax isthapisxtan, a veces chiqas niki amuyusxtantix. Nayra isinakax aqsu, almilla, ukanaka utjistux, awayunakas ukham layaraki, jichha tiempox polleraki, ch'ukutkamaki, ukat ukanaka utjix uka catalogon, jay ukham, ukat utjaraki uka maq'a kastat uywañasa, ¿no? Kunjamsa aka yapunakax uywaña, jay ukham uywanakas uywaña, kunjamsa ukanakax wakisi yatxatañataki, qhawqhakas ch'uqinakas utjistu, qhawqhakas tunqunakas utjistu, jay ukhama, uka sarawinakax walt'atapuniw, maymarax apsupxayät uka catálogo, sonidos, sonoridades, el diálogo de sonoridades, kunjamsa uka aruniraki, aka phusañanakat sañäni, ¿no? Nayra tiempo phusañanaka utjchixay aka, sañäni awti tiemponxa mä kasta, jallupachanxa yaqha kasta, jay ukham. Ukanakas kunjam amuykipatasas, mä universidadan ukanakax janixa yaticht'askchitix. Ukat jiwasanakamax arxatasiñatakixa, ukanakaxa wakischixay, jiwasanakam amuyt'aña, lup'iña, ukatakiw nanakax uk yanaptxa, mä kimsa tunk jilanjamakiw uka libronakax utjaski, aljañataki taqi layapuniw, jisk'a lalanakatakis utjaraki, jach'a jaqinakatakis utjaraki, jay ukham taqinitakiw, ukham dibujos animados ukhamaraki videonakan DVD-n aljasiskix. Entonces ukhamaw jutantapxaspax uka feriaruxa, vierneskamaw ukankapxa. Ukhamaw, ukhamaw. Entonces, jutantapxam, yatxatapxam, yatxatapxañan taqinisa. Mapita arxatasiñan, jiwasan arusat, jiwasan lup'iwisat. Janjamaki jiwasanakamax arxatasiñ munxtan, entonces ukat wakisix ukanakax uñart'aña, yatiqt'aña, ¿no? Kunanakas utjist, jay ukhamaw jilat. Ukat na sirist, Altupat markanakax taqinirakiw, ¿no? Jallallakïpxaray kullaka Elvira, ukhamatwa MUSEF tuqitsa aka panka qhatuchäwir jupanakax chikancht'asipxaraki, niyaw sawaystu, yatiyawaystu, kuna amtanakas uka tuqin uñacht'ayasiri, wawanakatakisa askirjama saminchäwinakas utjiw sasina, ukhamaxa markachirinaka purt'apxañäni, inas jupanakaxa ayllunakat suyunakat uñtasiripksta, sasa tuqinwa aka Avenida La Paz tuqinaw aka pusir kuti Feria Cultural del Libro qhatuchäwixa apasiskarakiri aka viernes urukama, ukhamaxa pachax utjaskiwa uksa tuqir purt'añataki. Kullaka Elvira, aka panka qhatuchäwit arst'arakiñäni, niya qawqha expositores ukhamasa chikanchasipxani uksa tuqinxa, jupanakax masürutxa qallantawayapxistu uksa tuqinxa. Llätunk jilapach ukham estantenakaw utjix, ¿no? Ukat wali kusiskañaw porque Alto tuqin qawqhas qillqirinakas utji, jupanakaw ukankarakix. Ukat ukanakax wakischix, hay centros culturales, hay ukham unidades educativas, la Universidad Pública del Alto, y kunakas ukankarakix. Ukat uka wali sumapuniya yatxatañataki, Alto patan wal waynanak tawaqunakax sartasiskarakix, entonces ukhan yatintañax wakisiw, ¿no? Kunanakas qillqatanakas utjistu, kunjams jiwasanakax amuyt'asktan. Ukhamaraki aymarat qillqatas utjarakiya, ¿no? Ukhamaraki Aymar Uta, sañän, Qillqa Uta, uka Rubén Hilaris ukankaraki, ukat uka walt'atay, ukanakax wakisix yatxataña, kunjams jiwasax amuytan. Liyt'aña wal wakisi. Tawaqunakas, waynanakas, jupanakax yatxañapaw. Jiwasanakatix jan liykañänixa, jiwasanakamatix jan yatxatkañänixa, anqatakipuniw apantayasintan. Ukat anqat ukhamas walis jupanakax sarnaqaspas, jay ukham amuytan. Jiwasanakamax uka yatxatañatan uka wakis. Jay ukhamaw jilata, entonces walipuniw niyas uka qhatun kuna libronakas utjix, jay ukham. Ukhamapuniskiw, marka markachirinaka, akurunakanxa askinjamawa wayna jila kullakanakaxa pankanaka qillqt'apxaraki, aymar arutsa uks tuqinaxa jikxatasirakiw kunaymani pankanaka, qillqirinakata, panka aljirinakatwa chikanchasiwayapxani, wali wakiskiriw, ullawir ch'amanchapxapuniñäni, sarawiraksa, aka pankanak tuqis askinjama yatxataraksnaw sasinsa, jupanakaru sanitapxaraktawa. Kullaka Elvira, aka panka qhatuchäwi utjkipan uks tuqinxa, kunaka yaqha kasta amtanakar phuqhawinakas utjawayani, castellano arunxistanwa, ¿qué otras actividades más habrá en este lugar? Walja kastanakaw utjani, ukhamaraki utjani uka ferian, ¿no? Aljañanaka, turkañanaka, wakischixay, ¿no? Alt'asiña, turkt'asiña, sañän, ¿no? Kuna luratanakas utjistu. Ukhamaraki utjanixa uka ferianxa mä, sañäni, aruskipawi, ¿no? Uka aruskipaw tantachaw con presentaciones de libros, conciertos, jay ukhama. Ukanakax walt'atay yatxataña wakisix. Entonces, taqpach khitinakas aka canalat uñtaskapxista, aka programat uñtaskapxista, jutantapxam aka feria tuqiru, yatxatañäni, jiwaskam amuyt'asiñäni, kunanakas utjistu, uka walipuniw jilata, jay ukhamaw. Kullaka Elvira, aka panka ullaräwit arsusina, kamsawaysnasa wayna tawaqunakaru, sullkanakaru, akurunakanxa aka redes sociales, llikanakaw sistani, kunaymani aplicaciones, ukanakarukiw jupanakaxa inas mantxapxasamachi, janikiw panka ullaräwis utjiti, uka tuqit kamsawaysnasa. Wakisi mä juk'ita lup'iña, ¿no? A veces chiqan wali facilaw ukham uñart'añax, pero khitis ukar uskux, kuns uskux, kunjams uskuntix, janiw amuyasktanti. Entonces, jiwasanakatix sum liyt'asnaxa, uskuntaraksnay ukhama. Kunja kasta lup'iwinakas utjistu, amuyunakas utjistu, kunjams ukanakax jichha jiwasanakax irptayaraksna, uñacht'ayaraksna, jay uka walispax, uka llikanakax jani jay aliq ukham uñarañakikitix, sino lup'iñatakiya. Entonces, uka lup'iñatakipan, nasiris wayna tawaqunaka, jiwaspach arxatasiñatakixa, jiwaspachaw lurañatanxa. Kunjams jiwasax amuytan, kunjams jiwasax lup'tan, kunanakas luratanakas utjistu, ukham nayra laq'a awilit, laq'a achachil, uka tiemponakan taqi lay luratanakaw utjistu, sañäni, akham jik'ill tuqinsa, saw tuqinsa, sawuñanakax layapunirakiwa, ukhamaraki satañ tuqinxa, como jawasas, ch'uqis, apillas, layaw utjistu ukanakas, kunjamapachans, jichha sañäni, waljakay ch'uqinakaw utjistux. Jiwasanakax sutinkama iñtanx. Ch'iyar imilla, janq'u imilla, yuqall ch'uqi, jay ukham. Uka ch'uqinakax kunjams jupanakax lurpachax, laq'a achilit, laq'a awilit, jupanakax jay uka diversificación sas uk lurapxix. Jani jay uka mä laboratoriot mistunkchitix. Entonces, ukanakax jiwasanakax wal yatxatañatan, nasiris waynanak tawaqunakaxa, educación tuqitxa ukham lurañapaw, aka llikat aka uru uñacht'ayañatak, jaspaw jilata. Jallallakïpxaray, ukhamaxa marka markachirinaka, wayna tawaqunaka purt'awayapxañäni Altupata markaru. Uksa tuqinwa, masüruta aka viernes urukamaw jupanakaxa aka pusi kuti Feria Cultural del Libro, aka qhatuchäwi, jupanakax lurawayapxarakiti, aljarawayapxani kuna aymar pankanaksa, purt'apxañäni, inas jupanakaxa, ak pank munaskäyät, alt'asiñ munista, kawkhansi jikxatiri sasin sit'asisipxta, uksa tuqinwa jikxatawayapxaswa sasinsa ch'amanst'anitapxarakta. Kullaka Elvira, tukuyañatak qhichwa arut jawillt'awayañän, ukhamaraki aymaran, castellanotsa. Ukhamaw jilatanaka, kullakanaka, jutantapxamay aka feria tuqiru, mä pit yatxatañäni, althapisipxarakim, libronakas walt'atapuniw utjaski, ukham aymaran qillqata, castellanons qillqata, jay ukham, ukanakax yatxatañaw wakis jilatanaka, kullakanaka, jiwasanakatix jan yatxatkañänixa, jistasas jiwasan jalant yatinixa, jay ukhamaw. Tukuy wawqimasikunas, panakunas, pichus uyarimushawankichis, jamunaykichis tiyan kay feriaman, aswan yachanapaq, rantinanchis tiyan librosta, sumaqta yuyananchis tiyan. Chayta niyman, wawqiy. Jallallakïpxaray, kullaka Elvira, ukhamatwa aruskipt'awaytan kullaka Elvira Espejo Ayca, directora, aka Museo Nacional de Etnografía y Folclor, MUSEF tuqinaw irptaskaraki, aka panka qhatuchäwiruwa jumanakaxa mayampi jawillt'anitapxarakta. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamay. Jikisiñkama.